عمو جان، سلام. مخلصم. خوبی؟ شما از چه سالی بازار لشت‌نشا دورون ایسایید عمو؟ از او سالی که ایره افتتاح بو. بازارچه افتتاح بو. چه سالی افتتاح بو؟ چه سالی شما یاد دارید؟ ما یاد نیست. ما یاد نیست. چه سالی؟ یعنی دقیق ما یاد نیست. 30 سال گذشته. حدود 20، 28 ساله. 20، 28 سال. آره. خدا شما عمر با عزت بده. قربان. طی این همه سال با مردم لشت‌نشا که شما کاسب، شما خریدار، یک جمله خیلی هم بگی راجع به این کاسبی که به درد همه کاسبان، کاسبایی که این ویدیو دینه ده بخوره طی این همه سال. طی این همه سال حتی نیا کنی، یه کاسبی دارم، فقط از جیب خودارن اکثرشون. بله. چون کاسبی نه، مردم درآمد ندارن به نتیجه خرید بکنن. آره. سابقا بد نبو، ولی امسال که برنج کیلوی 60 تومن، بله. مگه من نبفروشی، توان نه، هنه بازار مگه خانه بهینی، ولی جیب خاله. همین. خدا تو سلامتی، انشالله همه کسی جیب هم آرزو قربان. خدا بکنی همه بدارن. باید همش می ای نفر داشتن بدارن نکنه، تی ای نفر داشتن بدارن. درست. باید همه بدارن تا جنب و جوش بداری. خدا تو عمر با عزت. قربان. ممنون از شما، دست شما درد. لطف بودین، تشکر. زنده باشی عمو، زنده باشی. مرسی. ای بابا، می‌بینیم حاجی چطوری. حاجی سلام. خوبی؟ نوکر. نوکر، نوکر. حاجی شما خود از چه سالی بازار لشت‌نشا ایسایی؟ من؟ آره. نه، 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 جدی گفتم. مصاحبه کردیم شما. 25 سال. 25 سال. در هر بازار، ای بازار امام رضا، دورون بازار، بازارچه؟ 25 سال، کوچصفهان، خدا. آستانه اشرفیه. خدا شما یک جمله اگه بخوای بگی، طی این همه سال، اون جمله چیسه که راجع به کاسبی، که به درد کاسبای جدید بخوری؟ شغل. جان؟ شغل می بفروشی بدن خو. کاسبی شغل می بفروشی ده، خب، خوب بود. یعنی قدیم‌ها، الان یه مقدار باز. صد و سه. تا 2، 3 سال پیش صد و سه کردیم می‌شه. این سه بار تمام. بله. تمام وضعیت خراب. انشالله خدا شما سلامتی بدی. خدا را شکر. خدا را شکر. نون خوری را شکر. شکر. دست درد نکنه. قربانت برم.